Megantoni en vivo. Desde estos momentos, infórmate en 5 minutos de las noticias más resaltantes del día. Oga, maika aka nonaigake Camiseaku, nonkantaigakempira aka, nonkamantaigakempira aka oniaganira Megantoni en vivo. Irorotari maika nonkamantaigakempi oka koneatakogetanankitsirira aka, timagetankitsirira Megantoniku. Oka apitene sankevanti ashi Megantoni, onti oniakotunkani ashi tyara inkantaigakempa irogavintaigakempara timaigatsirira matsigenkaegi Megantoniku, ontiri aikiro tatoita yantaigira pairani, yantavageigira matsigenkaegi. Antari yapatoitapiniigara Quillabambaku ashi Municipalidad Provincial La Convención, ogikoneatakotunkani oka apitene libro sankevanti ashi Megantoni. Gara otsonkatumata kenkitsarintsi ashi Megantoni. Itsirinkakoigakerora autores Ever Solís Alagón y José Calderón. Antari opimantunkanira libro inaigake regidor Cristóbal Ríos, ikantakera oshineventunkani aroegi antiegi timaigatsirira Peruku, anaigakera provinciaku La Convención. Aikiro inake regidor Walter Darguerre Loaiza. Ontiri aikiro oniakotunkani matsigenkaku. Otimake aikiro itosoventaigakaro timaigatsirira Puerto Ricoku. Yogari kamagutakoigirorira ovegagagetanakera otimaganira Megantoniku, mataka irirori yogiaigavakero onkimoatanakera nia, ampamankakoiganakerira timaigatsirira Megantoniku. Okari kutagiteri tovaiti oparigavagetanai inkani, kantankicha tekya antsipetakoigemparo ampamankakotakera nia aka otimagetaganira, onti maanikya okimoatake omarane Urubamba, apamankaatakotakero atagutantapinitaganirira Miariaku. Antari ompokapaakerika kimoarintsi, tampia, ontirika ompotakenkani inkenishi, iketyo pinkamantaigakeri itinkamiegi otimaganira, impoteni iramutakoigakempira. Yogari tikakoventaigiririra tavageigatsirira Megantoniku, irirori yogoiganakero tyara inkantaigakeri iramenakoigavakerira matsigenkaegi, ontiri aikiro yogoiganakero primeros auxilios. Oka shiriagarini 2021, yogari tikakoventaigirorira Megantonikunirira ineakoigakaro yogotagaigunkanira, irogoiganakera tyara inkantaigakeri iramutakoigakerira matsigenkaegi, ontiri aikiro primeros auxilios. Ikaravageigi 23 evankariegi, maganiro yapatoitaigaka Camiseakunirira intiri Kitaparaykunirira. Antari otsonkatanakara yogotagunkanira, iriroegi yogoigake tyara inkantaigavakeri matsigenkaegi ironkarajaigakemparika, ontirika ampamankaatakoigakerira kimoarintsi Urubamba. Choenitakotapaaka oka negociación comercial otsipatakarora Ibérica ontiri Municipalidad Megantoni. Okamosotakitagani onakera otsitiku ovetsikaganira opatsa sarigeminiki ashi Ibérica, iroroegi ishineventaigakaro iramanantaigakerora sarigeminiki poniakotankitsirira Megantoniku. Ariorika inkaemakagantaigakeri pankivageigirorira sarigeminiki aka Camiseaku, ashi irapatoigakempara. Maika tsonkatapaaka oka nokamantaigakempira maani niagantsi koneatakogetanankitsirira aka distritoku Megantoniku.